Move out the way and they just barge in. So the videos of the qualifying girls, this is just competitive. So they're going off now, doing what they need to do around Windsor Castle. So we should see them. If they're on duty, we should see them. No, too wet. I don't know. Because I can't hear you. I don't know. 呢度正宗喎。